ماڵم ڕمیا. بەدبەخت بیم. بردنەی. دزیا. کی بردەیە؟ ئەلەیرە بی. وەڵڵا خوەم وە دەس خوەم ئاوردمە ئیرە کوشانمەوە چیمە ماڵ. بەس ها کویە؟ یە مەسدەر ڕزقم بی، نان مناڵم دام. ئەی هاوار، چەوە پیات؟ چەوە پی کریا؟ کی بردەی؟ مەردمەگە بان تماشام بکەن. دی چە بکەم؟ دی لێ ئەولا چە بکەم؟ خودا سەتوتەگەم بریا. سەتوتەگەم بریا. چە دە هاوار هاوار چە دە؟ هاوسا کشی دەنگ ژنەفت. چە بیە؟ چە کریایە؟ سەتوتەگەم بردن. چە بریاس؟ سەتوتە. کورە ماڵ باوگە دەرەمیەت بتم زان چەسن. سەتوتە چەس؟ سەتوتە چەس؟ ئەرا تو سەتوتە چەس؟ ئەوە مەسدەر ڕزقمە، من هیچ نەیرم، هە یەسە. ئەی بەدبەختی وتم زان چە بریایە، سەتوتە چەسن؟ بەو دە بچە دیێڵە، بچە هین بچر ئەرام، ڕەوزان بچر، بیش ڕەوزان باو. سەتوتە چەس کورە، هەر قەشمەرمان کری، سەتوتە هە تیەد و چت؟ ڕاز درو. ئەرا تو سەتوتە چەس؟ ئەرا من نانە، ئاوە، کارە. کورە منیشە ناوزنگ بیدە خوار لای خۆمە مەمود مرد، لای خۆمە مەمود یەدڵا مرد. خۆزگ مەموم یەدڵا بمردیا. خاسی. چە بخێرە؟ کورە ڕەوزان، سەتوتەگەم بریا، مەسدەر ڕزقم، شکر. چە بکەم؟ کی بردەی؟ ئەی هاوار، دی چە بکەم؟ ئنجا تو خودا تو عەیب ناکەی لە خوەت، ئەرا سەتوتەیگە لەوا کەی دە خوەت؟ مەنتەقە کشی کویچە و خەڵک و مەردم و بان و خوار کشی تەماشات کەدن. ئەرا این سەتوتەیگ، ئنجا سەتوتە چەسێکی بدزدەی؟ ئەرا بدزدەی، لە بون چە؟ قابل چە دزینە؟ جەکسارەیگە دزینەسەی، چشی ترە دزینەسەی، ناودن. عەیب کە لە خوەت. ئیسە مەردم شت بزانە یە چەیە، چە نییە؟ منیش ئەرا خۆم وتم چشی گوم کردیدە، چش قورسێک. سەتوتە، سەتوتە چەس؟ جا سەتوتە یەکی دزتەی؟ تو شیوانیدە شکر. ناو سەیارە رام تێرید، هەر ناوی لە ویرمە چێ، ناو خوەم لە ویرم چێمە. من نیەزانم چەوشید. مە یە مەسدەر ڕزقمە، یە نان وە پی دەرکەم، دەمە ژن مناڵم، یە نەو چە بکەم؟ دو فلس وە پی دەرکەم ئەرا مناڵەیلم. مە وە چە مەعیشەت بکەم دی؟ فرە ڕاتب دیرم؟ هیچ نەیرم، لە بان سەر خودا و لە خوارەی سەتوتەس. ئەلیاس، فکر بکە. ترسم ئەی سەتوتە لای دوکانەگەت لە هیودەو چیە؟ لە بیرت چیە؟ ڕەوزان، ئێ چێشی تو؟ من مەسدەر ڕزقم بڕیایە. من نان ژن و مناڵم، دو قران پارە وە پی دەرکەم، دو فلس دەرکردیام تا پیر ئاو کارەبا بیەم، نان مناڵەگان بیەم. ئەی هاوار، تو شیوانیدە. ئیشی لە جیش لێزە جیەو پاکە جغارەس، عەینەکە، چەس، ئاوتۆماتەس، مۆبایلە. ئەی قسەس هەر دڵم تەقانیتە. ئنجا تا بشمە پیت. ئەی کارە دە، ئەگەر دەس کابرایگە لە ناوی نەوی، من واز دە کشتی لەی ژیانە تیەرم. و زانمیش کی بردێسەی. و زانمیش کی دەگە داسەلید. و زانمیش ئەرا بردێسەی. زانمیش چوین هات و بردەی و چی. و زانمیش کیە. ئەیە ئیلا کار ئەو مەلعونەس، عەباس. ئەوە تیە دایمە لەیرا دیمە فت و فات، فت و فات. ئەلەیرا تێد و چت، تێد و چت. ئەیە کار ئەو مەلعونەس عەباس. ئەگەر ئەو نەوردێسێ من وازە کشی تێرم. زانم ئەو بردێسەی. بکەفە شوین عەباس، ئەو سەتوتە لای عەباس دوینیدەوەی، لای عەباس. شکر، ئەگەر نەینمەوەی، چی دەبری مەعیشەتە بکەم؟ مناڵ مەدرەسەس، ئاو، کارەبا، ئیجار، وە چەوە بڕەسم؟ شکر ڕاس کەید، لە یەک دڵم بەیدە لەوا دڵم تەقنید. من لە کورە بینمەوە یە؟ یەک کاری بکەن ئەرام. ئەیە برایەتیەگە دانە، ئەیە ڕەفیقیەگە دانە، ئەرا لێواو مکەین. من چە بکەم دی؟ ئنجا تا بشمە پیت. ئەی کارە، ئەگەر ئەرات کەشفی نەکردم، من شکرم شکر. ئنجا شکر محقق لەی کشە کشی ناسدەم. هەر مشکلەی بوو تێنە شوین من، من کەشفی کەم. و زانمش ئی کارە چوین بڕەسمە نەتیجە و بڕەسمە سەر مارەگە. ئەی سەتوتە دە زانم ها لای کی. من شکر محققم. کورە دووەل نیر دەشینم، دووەل. دووەل نیر دەشینم، دووەل. دووەل نیر دەشینم، چم کار ئەرەیان کەم. ڕەسمە نەتیجە، ئی کارە کی برێسەی. من شکر محقق. بیلم سەتوتەی تو بوریەت و کەشف نەکریات؟ کورە ڕاست درو. ئنجا بزان چە بکەم ئەرات. ئمڕوو تا شەو، تا 12ی شەو، سەتوتەگەت کەشف کریەدن. و بدیریش. و بدیریش. ئەگەر تو محقق بوویت، خێر دێتە سەرما، برا. ڕەوزان، براگەم، زیای وەلیا نەچوو. وەلی کە. من ئەوەسە بچمە مینەی سەتوتەگەم، بزان بینمەوەی. یارا بلیشتە. سلام علیکم. ئەحوال، سەحەت چینە، ماڵ چینە؟ وەڵا الحمدلله، خوەش بیت، موفق بیت، خوەش بیت. چە کردی وەلەو کابرای بەدبەختە، ئەرەوە حاڵ و ماڵی ناسەوانە و سەتوتە تا سەندێسەی سە گوم بیە. دیدەوە یا نەدیدەوە؟ بەعسی مەکە. وەڵا پاو پەلەی بێ، ئەوەنە گەر خواردی، کوشە و کوشە، ئەیلا، ئەولا، ئەیلا. هەبیە فرشتە لەبارەی. عەجەب ئەو کورە چی نازانم. ئێ، وەڵا نازام چەویشە. منیش سە چیمەسە ئەو بەر، هاتمەسە ئەی بەر، چیمەسە ماڵ، مناڵ، گەورە، هەر کە دیرم شمە ویشم کاکە سەتوتەیگە لێوا و لێوایین ئەو بەدبەختە. دی نازام، وەڵا چە بکەیمن؟ وەڵا، وەڵا قەحرەی خوارد گوناحە. دەی خۆی دە زەویە و هەر قەحر خۆی گیرێت. وەڵا دڵ بەرای سوزیا. بەس خۆ منیش هامە ڕوژێ وەس هەر مینە کەم نییە. ئیسە وتم گشت کەمی مسواک بکەم بچمەرە ماڵ. ئینجا دووبارە هەم بچین مینەی بکەیمن. ئیسە چە بکەی؟ بێجا وەڵا چە بکەی گوناحە. زانی چە؟ من ئیسە چەرشنی مای هەم چم پرسم، بەلکە یەکی دێسەوەی ئاوەڵا. ئەحواڵ چینە، ماڵ چینە؟ الحمدلله، خوەش بیت، خاسیت؟ وەڵا خاسم بدبەخت، ئەی قەحرەی بدبەختە خوام. ڕەوزان، من چەی تەماشا کەم، ڕەوزان، ئەی عەباسە کەم نییە. ئەو دەبعە چیمەرە لای، مەجموعەی کلیل ها لای. کلیلین سەتوتە، کلیلین سەیارە، کلیلین ماڵ، کلیلین دوکان، کورە کلیلین پاسکیلیش ها لای. ئەی کارە ها لای ئەو کابرا و بچین بیر تەگبیر بکەینە لێ. وە خودا ها لای ئەو. لە باڵ یە چێشید؟ یعنی ئەی حالەت عەبا دزێسەی؟ ڕەوزان، وەڵا من چەنی فکر کەم ئەلیاس درو دەت. چون یعنی؟ ڕەوزان، من چەنی تەماشا کەم ئەی پیاوە، یان داسەی ئیجار، یان فروشتێسەی، تا ئیمە رای قەحر بخۆیمن، تا ئیمە رای قەحر بخۆیمن، یا ڕەوزان. ها؟ ئەی خطەی عەبقەریانە. ڕەوزان، یا خطە، خطەی عەبقەریشە، ئەیە خطەی عەبقەری نییە، ئەیە خطەی شکریە، شکری. منم من. وەڵا تو خەتەریت. با بچم تحقیق وەل ئەلیاسەوە بکەم، زانی فیلمە چەس، نەکات درو دەدە بارمان. من شکریم، شکری. بیر بچم تحقیق وەلیا بکەم. بای بای. سەتوتە، سەتوتە چی دە کورە، باڵەو گردی چی دە عاسمان؟ یا رب العالمین قاپی خێری واز بکە، بەش کەمێ سەتوتە بیدیرمەوە. ئەی هاوار، ئەی هاوار، کی وە دادم بڕەسێت؟ چە بکەم؟ چێ؟ چە دە تو؟ چە دە تو لەوات سپیت؟ ئێ بوت، من سەر لە لیم شیویا، تو تێ سەر نەیدە سەرم، بنزین کێ دەبان ئاگرەگە؟ کورە دبار با، چ باشیە کی لەلیت بردیە واز با، خۆی سەتوتەیگە گوم بیە و تەواو. ئەی دونیا دەو مینەی کردی تە؟ کورە جەبراوە، کارزبان، کارز خوار، مەرکەز شرتە، تۆڵە فروش، جی نەیشتم. یعنی نەمەندێ جیل من نەگەردمێ. ئەی ئەرا نەچید میرە بکەی لە کۆریە شیمالیە و کۆریە جنوبیە، مادام چی لە کاریز بان و کاریز خوار بچات لە کۆریە شیمالیە و کۆریە جنوبیەش. بەڵکەل بریا سەر ئەورا. تو زانی وە سەر خۆت نیت؟ ئەی قسەسە کۆریە شیمالیە، کۆریە جنوبیە. فکرێک دیرم من بەلات. بە چی فکرە؟ فکرە، فکرە؟ بچاتایدە مەڵا عەزیز لە ماڵ حوسێن خاوەرە. حوسێن خاوەرە. حوسێن خاوەرە چە بکات؟ ئەوە دیری دەوەیەرات. حوسێن خاوەرە فرە خەتەرە، بچاتایدە لای لە مەڵا عەزیز. ئەی ئدعا تێدیشی من برادەردم، خو بچاتە دەلای. سوال بکردایت. نەزانستیت؟ وەڵا چەبیش مەبیت. وەڵا من نازانم، من چەنی تەماشا کەم ئەی سەتوتەی تونە. هەرە نەیشی باڵ دەرکردیە، باڵەو گردیە. زانی چە؟ چەنی تەماشاکەم ئی سەتوتەی تونە هالای مامەسا عەباس. ئەو عەباسە. مام عەباس. کورە عەباس وەختە چڕنەی مامەسا خۆیش مامەسا نییە. ئەی هالای ئەوە. یان چشی تریش هەس. جوزی سەتوتە جەنابت خۆت شاردیەسەوە یان خۆت دزیدەسەی؟ کورەی قسە نەکا. ئێ قسە سوکەیدەی؟ عەیب بکە لە خۆت. زیانە چی دا؟ عەیب بکە. زیانە چی چەس؟ خۆ قسەی غەڵەت نەکردمە، جوز. لەلیم شیویایە، خەڕگریازە سەرم. ماڵ و حاڵم چییە؟ تو تێی دەوا ئوشیت، من ئای، جوز خۆت شاردیەسەوەی. چی بەمەی؟ یان خۆت دزیدەسەی؟ تو قسەی زانیت بکەیت، ئەزەی قسەس؟ تو قسەی خوەد نێزانیت، چی وانیدە؟ من لەلیم سەر شیویایە، تو تێی مکەیدە دز، من چی بوومە دز؟ پیاو گەورایگیت، ڕیشت چەرمگ کردیدە، یە من ئەنتزار نەکردم لەوا قسەی بکەیت. ئێ چەس؟ عەسەبی خوەتە ناکەی خاڵو ئەلیاس. ئیمە ئوژیمن ئیحتیمالە یا تو شاریەسەوە یا خوەت دزیدەسە. ئەیە کارەگەس. تو وتیت ئەیە مەزدەر رزقمە. دیارە تەعامل کردیدە. دڵم ئاگرە. تو قسەی خوەت نێزانیت. تو لەوە خراوتر. یەکی بوو تەئامر بکەدە بان خوەی؟ یەعنی من کابرایگم وەی سن و ساڵە و بام خوەم بکەمە دز، دزی نەخوەم بکەم؟ خاڵو، ئەرا عەسەبی خوەت کەیت. ئیمە حەنەگی وەرداگەیمن، شەقە وەرداگەیمن. ئەی شەقەدانە، شەقەدان فرە قورسە، دڵ ئاگردەد، عەیبە. ئەرا لەوا کەیت، تو داتەن خوەت خاس زانیت، شوونەگەی هاکوو، کی بردێسەی. تویش کەدالک، ئیوە سەر لە من شیوانینە. نا، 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 نا. بەزان تاویش نەپیت، خاڵۆ ئەلیاس. بوخت نەکەیت وە من، ها، من ئیحتیمال ئەخیر کەس بووم شین سەتوتەگەت بناسم. وە خودا سڕەی کویچە نیە، گشتی یەکەیەکە زانی تو. تو؟ ئەی بیاتە دە مختار، نا مختاری خاسیت، زانیت؟ خۆزگە بیاتە دە مختار. ئەوەنە زیرەکی بچوو بۆ پۆلیس. نا، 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 بوومە قوربات خاڵۆ ئەلیاس. نا، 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 نا. من وە خودا بەریم. من بەریم وەی کارە، والله العظیم. سلام علیکم. علیکم السلام، سەر چاو ڕۆزان، خاسی. خۆش بی سلام. ئەی وەختت دەوە خێر. ئەهلان، شکر. خاسی، سەحەتت چوینە؟ خۆش بی سلامەت بی، خۆت چوینی؟ والله الحمدلله. کاکە یەکم جار مبارەکە دوکانەگەت. شکر. کەم چەود لە شوون منەو بوود. ڕەحمەتە ئەو شیرە خواردەسەی کەم چەود لە شوون منەو بوودن. ئەرا باوە دوکان نایدە، الحمدلله، شکر بزان چ دوکان و ئەجهیزە و دنیا گشتی ئاوردیدە، قەی چەس؟ تو ئەرا دائیمەن ئەوە ها دەماغت لای خوەدە و عاڵەمەگە لێواسە. بابە، کیش لەێ دوکان منە؟ ئێ، بەس چە کەی لەیرە؟ منیشە بەدبەخت هاتمەسن بوری لە ژیر کاشەگان شکیایەسن. ئێ دوو ڕووژە عومال لەلی کار کەد نیەدونینەوەی. بوری؟ هاتمەسە لای باوگ زەینەب جیازی ئاوردیەس لە یابان. بوری کەشف کەت، مەجاری کەشف کەت. هن شارع بڕین ئاوردیە. ئیسە خابری کردم چێسە را بەعقوبە لە مەدرسەیگە کار کەدن لەورا. تو چە توای لە من هایدە شوون من؟ بوری لە ژیر کاشی. باوە چەو نایلە لید مبارەکت بود وە دڵ خوەش. جیازەگانت جوانە، الحمدلله شکر. جیاز من نییە باوە، ئەیە هن خاوەن دوکانەگەس، جیازیە کەشف کەدن، بوری بشکێت، مەجاری بشکێت، جوینی داوی تو ئەرا وە من شیدن. ئەی قەی ناکە، جیازە کوا کاملی ئەو جیازە وەختە بوری کەشف کەد و مەجاری کەشف کەد. خوەیە، ئا. ئەی جیازەسە. ئەیەس؟ ئا، ئەیە یەک حەمکە گرانە. کەشف کە دەرات. بەس دەماغ ئەیە کەشف کەم، بزان دەماغ بەشەرەیە. وەرە هەن کۆرۆنە خوەیەن دەرەجات حەرارەی قیاس سەر نییە، چەد ئەیەن کۆرۆنەس خون کۆرۆنە نییە برادەم. ناکە مۆین کۆرۆنەس. ئەیە بوری، ئێ؟ مەجاری، هەر چە لە ژیر زەوی بود کەشف ئێرات کەد بینەو لەیرا شکیایە، لەورا شکیایە. ئیسە چیەس لە بەعقوبە کاریگ دیەسەو لەورا. لە محافظات کار کەد. ئیسە شانسای من ئمڕوو لەیرا نییە. ئەیە توانێت ئەی جیازە سەتوتەگە کەشف بکەن؟ سەتوتەی چە؟ خوەت بکە غەشیم. شکر سەتوتەی چە؟ شکر سەتوتەی چە؟ خوەت بکە غەشیم. غەشیم چە؟ سەتوتەی چە؟ فروشی دای؟ ئەی چەشی شکر، چەش چیوانی دە لە قسە؟ پارەگەی دایتە ئەجهیزەگان. سەتوتەگە فروشید. شکر مشکلە رامان نەکەر و حالیم بکە مەوزوعەگە چەس؟ خۆرە سەتوتەگەی ئەلیاس ها لای تو، ئەرا عینادی کەید؟ ئەرا چەس لای من بودن؟ سەتوتەی ئەلیاس لای من چە کەد؟ من سەتوتە نێزانم بڕانم، ئەرا چەمە؟ چەند ڕوژیگە سەتوتەگەی گوم کردیە. ها لای تو. فروشتی دای ئەی ئەجهیزەیلە وەپی سەنید و دوکانێگ را خۆت نایت. ئەی؟ خودایە خۆت. خودا خۆت ستر بکە. شکر هەم هات دەس کردە بوخت کردن. ئاه، ژنەفتم، ژنەفتم لەو شوینە وەختە سەتوتە دزیایە تو لەورانە نزیک بیدە لە لیەو. چە؟ من؟ شکر، شکر ئەی قسە چەس؟ هەمایە بوختە بکەیدە منەو. تەلە کردی دەی. نا، نا، نا. ئەی قسە چەس برا؟ من ئەو وەختە سەردان میمگم کردم لە خەستەخانە. میمگت؟ میمگت دیارە سەتوتە دیرت. شکر دەم خوەت بگر. قسەی خوەت بزان. وە خودا گەن وە پیت کەم. قسەی زیای و کەم نەکەید ها. شکر، کی دێشێت خوەی دزیەسەی و هەڕابیلە کردیە. بزام دەم خوەدان بگرن ها، من چوینە کاری نێکەم. 100 ساڵ لە ورسی بمرم دەس ئەرا پارەی حەرام نێوەم. گەن وە پیدان کەم وتم ها. بچن یەلا، بچن. بەو ئیرا، تە بەس بەو ئیرا. بەو عەدل بووس. دیدە چین هاواراتەرای. ئەیە خوەیە چەیش مەپید من. ئەوەسە بزان سەتوتە بردیە و خوەی کەدە خەشیم. ئەیە خوەیە دریکە دریکە. خوەی خەشیم کەد. ئا خوەی خەش یەڵە ریکە. سەتوتە لە کورە بیلمەدا. رب العالمین خدای سەتوتە بیلمە. سلام علیکم. علیکم السلام. چونی ئەلیاس ڕوڵە، خاسی؟ خوش بیت خاڵو قارەمان. چەتە خوتە خوتە وەڵ خوەدەو قسە کەید؟ ئەی خوتە خوتە. خو هیچ نییە، ماڵەگە دوێشەو تکە نەکرد؟ چی تکە نیەکەی؟ تکە کرد؟ تکەسە. ئێ وتم بان هەناوی بکە ئەمساڵ. تە 20 دەف وە قسەی من نیەکەی. من خۆم 50 ساڵ ناو ئەو ماڵە بیمەسن. وەختی تکە کردیەسن، هەر نەتوانیمە، شەمسیە گریمەسە دەس ناو غورفەگان. وە ڕاتبە قورسەگەمەو لە کو؟ چەنە خۆ خۆی چەنی بتوای گڵابێ خەڕگ ڕای بار وەل کەمی کەیەو بانی بگر. یە لێوا نێوگ ڕوڵە، ڕمێدە باندان ئەو ماڵە. نەیرە، بیلا بڕمێگە من مە خاسترە، پیویل نەیرە. ئەی، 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 ئیجارەگەی چەنیگە؟ ئیجار 150 ئیجار لە نیم سینن، کەلاوەیگە خۆت دیدەسەی. ئەی، کەلاوەیگە وا، ئەوە وەخت خۆی من وەرجە 50 ساڵ ناو ئەو مناڵ بیمەس، ناو ماڵە بیمە. ماڵ چە؟ وەڵا یە خوەش بی کوچەمان وەک جاران، یە خوەش زایندی گەورای و هەزار عەیب. ئشم ڕەوزان و شکر ئەو ڕوژیمەیان هەڵەوپەڵەیانە، ئەیلا کەن و ئەولا کەن. چە بی لە شوونیانە بی، چە بی، چە کردید؟ وەڵا چە بکەم؟ چە بکەی؟ ڕەنگە زەردەو بیەتەوە و ئەی چە؟ نەوک ڕەنگ زەردەو نەو چە بکەم؟ چە بی، چە دەیاد نەشرە پیم؟ وەڵا خاڵو قارەمان، کارەساتی وە سەرم هاتیە وە سەر کەس نات. خودا ستر بکات. چە بیە ڕوڵە؟ خاڵو قارەمان، سەتوتەگەم لە دەر قاپی نایمە. بیە ئاو چیە زێیا، نێزانم چە وە پیات. یە ڕاسیشی ڕوڵە، وە خودا گشتمان کەفینەو مینەی. ئمڕوو نەینوینمە بەیانی مینەی کەیم. چەیشی یە؟ خاڵو قارەمان، خۆت زانی ڕاتب نەیرم. دو قەران وەی سەتوتە دەرکردم. لەیلا ئیجارە، لەولا ئاوە، لەیلا کارەباسە، لەیلا قلیلە غازە، وە چەوە بڕەسم وە بی ڕاتب؟ ڕوڵە، تنیش وە کوڕ مین، من غەریب نیم، دفلی زیرم، چەنی توای ڕا خوەت لی سەر بکە تا ئەوەنە سەتوتەگە ڕا دوینینەو. نە، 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 نە. دو فلس لە ژیر دەسم مەنیە، ئەرا ڕووژ تەنگنا. ئیوەیش قسوور نەکردنە، مەمنوون دانم. ئەرام لە گشت شکلی وسیادە خاڵو قارەمان، من مەمنووندم. ڕوڵە ئەلیاس تا بیشمە پید. چی لەرا ماڵ شکر؟ شکر لە ماڵ دەرکەید. لە شانانیشەو ماڵ ڕەوزانە، ڕەوزانیش تیاریدە قاپی. چی لە شوون عەباس، عەباسیش تیاریت. جەمەو بوین لە لای ماڵ شکر. تا من ئەوەنە تیام، کەمی کار وە پیدانەو دیرم. حالی بید؟ یەڵا بنیشە خەیر و خوەشی. خێرە تو ئمڕوو داریسە شوون من و بایترە بامرە لات، خێرە چە بیە؟ وەڵا لێ زانیت؟ یای ئەبو مەهدی خێر؟ ئەبو مەهدی، ئا. هەم چەی ئەبو مەهدی؟ کوڕە چ زالم، چاوەری بکە لەیلە ستیە بەلات. چە تواتە ناس؟ ئەی بزانم. ئەو هەم خۆیا. چە دانە؟ ئیوە بەس پت و پات. ئێ چە دانە ئیوە؟ قسە کەن، قسەگە دەرچن. ئیسە ئەلحەمدلە ڕەسین لێرە، ئیسە خاڵو قارەمان تێر دوینێ دەدان. خاڵو قارەمان ئەبوو چە تێت؟ لەبوونەی تێت ئسپات بکەت وە بانە چە وەتینە قسە کردینە، ئیسە تێت لە ڕوودان وسێت. قسەی چە کردیمنە؟ مە ماڵ باوگت دەرم، قسەی چە کردیمنە؟ دەس بنە بان کڵاوەگەت هویچ. دەس بنە بان کڵاوەگەت، ئیوە کڵاو دیرن، من کەی کڵاو ها سەرم؟ من لای ناوردی لە خاڵو قارەمان؟ ناو خاڵو قارەمان، ئیوە پت و پات کەین، من ناودان هاوردمە، ئیسە دوینەدەدان، ئیسە تیەت. ئەی خاڵو قارەمان، چ باشی خاڵو قارەمان، جا نشتاینە یا نیوتنە، حەل ئیسە دوینمەت لەرزید، ئیسە دوینمەت. ئەی چە کردن؟ ئەو ئەگەر ئازاس، سێ ساڵە کەفتەسە شوین تەقاعدەگەی چ دە باقوبە تێت، چ دە باقوبە تێت، تا ئیسە تەقاعد دەیانەسە پێ. تێت حەل مشکلەی سەتوتەگەی تو کەت. بزان، ئیسە هەردوگدان ها لۆە لەرزین. بوسی بلا کی لەرزە؟ ئیسە دوینمەدان. تەماشایە، من دوینمەدان. لەرزە. وەڵا خۆی دنیا سەردە من لەرزم. نە، نە، ئیسە بزان لەرزەگەدان چی یە معەوە دەمم ها لە ڕوژی بیر زیای قسە نەکە ئەبوو مادی. دەمم ها لە ڕوژی بیر قسە نەکە. ئیسە خودا کەریم، ئیسە تێت. ئەی مشکلە خلاص ناوت. بەس تو قسە نەکە، گشتی موسیبەت توی. خاڵو قارەمانە. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمة الله و برکاته. فرە خوەشحاڵ بیم دیمەدان و خاس کردید ئەلیاس یە چوی جەمیانەو کردیدە. وە بەدبەختی خاڵو قارەمان. یەکە یەکە لە ناو کویچە وە کویچە چیمە تا پەیان کرد. ئەری بیشە بیم عەباسە کو. ئەی عەباس بەدبەختە، ئەوەنە بخت کریا پێ خاڵو قارەمان. چیە ڕیەو سەر خوەی هەڵگرد. مزانم تاوان کێ بختە کەت. ئەلیاس، تا بیشمە پیت، یەکم قسەت حالیم بکە قەزیە چەس. خاڵو قارەمان، من هاتمەو دایمە تێمەو سەتوتە نەمە لای ماڵ ئیواران شەکەتم چم ئستراحەت کەم، شەوەکیان تێم خەمەی کار چمە ڕا ڕزقم. هاتم لە دەرقاپی نەدیمەی بیە ئاو چێزەیە. بزان بژنەفن گشتدان تاوانبارین. ئەو عەباسیشە تاوانبارە هەرچەنی لەیرا نیە تاوانبارین گشتدان تا عەکسەگە ئێرام ئسبات نەودن. منیشە خاڵو قارەمان. ئەی چە شکر، مەخسوس هە ت شک وە توەو بەم هە تو تاوانباریدن. خاڵو قارەمان، من ئەی کارە نەکردمە. ئەلیاس. بەڵێ. ڕەوزان. بەڵێ. شکر. بەڵێ. بکەفنەو شوونم. یەڵا. ئەیە چین چاوردەی ئەیرایە؟ سەمیر. سەتوتەگەم، ماڵوینەگەم، دیمەداو مەستە ڕزقەگەم. بەسە زوانە. خودا چەودەری ڕوشن بکات. ئا وەڵا، ئەلحەمدللا، لە خوداوە زیادی بەوەی. خاڵو قارەمان، ئێ چوی دیدەوەی ماڵت ئاوا؟ دەسەگەت خوەش. یە دسی ڕوژە سەمیر کوڕەی شکر ناخاڵەس مناڵە بردیەسەی وەل محەمەد کوڕ ڕەوزانەو نشتنەس سباق وەپی کردنەس لە تیارەخانە. یە تەما ژنەفن شورتە مینەی کەد و ئیوەیش کەفتینەسە مینە هاوردیەسە ڕای کویچە و ئەی چادرە داسە بانی. بکل حال من ئەلحەمدللا سەتوتەگەم دیمەو شکر خودا کەم. مەمنوندم خاڵو قارەمان. تو ئەی عقدە بەس تو حەلی کەیت. گشت عقدە حەل دیرێد ڕوڵە بەس عقدەگەی شکر حەل نیەرێد لەی کویچە. ڕوڵە شکر، ڕەوزان، ئەلیاس، بژنەفن. ئیوە نیەوت چشتی بریەد، چشتی دزیەد، چشتی کریەد لەی کویچە یەکسەر فڵانە کەس بی و فڵانە کەس نەوی. عەیبە ڕوڵە، عەیبە. ئیمە هاوسایمن یانە ناخاڵەن بزانن کیە. تویشە ناو خودا لەلی بار سەتوتەیەت بەی لە بەیانیەو کەفیدە شوون کارت حالی بین. ئیوەیشە وەل ڕەوزانەو ئیوارە چاینە فتور لە لای خوەم شۆربای کردمەس پەنجەگانت لە شوونی خوەی وەل برنج قرمز و ترپەو وەی زمسانە. حالی بین. یەڵا بکەف تویشە سەتوتە بۆ بچوو. مەمنونت خاڵو قارەمان. بیل باز وەل مارەو. نا با سەتوتە بوە داڵگ مناڵەگانی و مناڵەگانیسە چەوەڕی کەن دڵیان خوەش بوو. یاڵا ئیمە چەوەڕیت کەین لە ماڵ خاڵو قارەمان. ئا، بنیشە خەیر. یاڵا بنیشە خێر. خودا وەردان.